डेरा। अर एक दिन कई भगत कट्ठे हो रे, अर ओ बाबा जी न्यू कहन लाग्या, रै भगतो। बोले, हाँ बाबा जी। बोल्या, भाई, इस डेरे का भी सुधार करो। बोले, बाबा जी, आदेश करो। ओ ब्योंत देख के आदमी का न्यू कहन लाग्या के बच्चा, न्यू करणा पड़ेगा। इब उसने देख के ब्योंत, जुकर ओ दादा रणबीर है, ब्योंत आला आदमी देख के बोल्या, भाई रणबीर, तन्नै कमरा बणवाणा पड़ेगा। बाबा जी, ठीक सै। भाई सत्ते, तन्नै रोड़ी लाणी पड़ेगी। बाबा जी, ठीक सै। भाई पूनिया, तन्नै रेती। बोल्या, बाबा जी, ठीक सै। किसे कै बरंडा जिम्मे ला दिया, सारा काम बांड दिया। अर एक भगत पाछै बैठ्या बैठ्या बीड़ी भर रह्या। बाबा जी की निगाह गई। बोल्या, भगत? बोल्या, हाँ बाबा जी। बोल्या, न्यू बता भाई भोलू, तू के करेगा? बोल्या, बाबा जी, काम तो सारा हो लिया। बोल्या, मैं तोता बांध दयूँगा। अर देखो, हर एक बात के दो मतलब होवै। ओ एक गाम का चौकीदार सादा ए आदमी, अर गाम में खेल करवा दिए। इब ओ बुलाया चौकीदार, बोल्या, भाई, महिला प्रतियोगिता है अर तू गाम में मुनादी कर दे। बोल्या, जी ठीक सै। इब सादा आदमी था, इब गाम में मुनादी लाग्या करण। अर खड़्या होकै चौक में मार्या रुक्का। बोल्या, सुणियो चौधरियो, तड़कै बोल्या 10 बजे गाम के सरकारी स्कूल में कट्ठे हो लियो। थी तो महिला प्रतियोगिता, महिलाओं की रेस। इब महिला रो उसने बेचारे ने, सादा आदमी था, बिचळ के खड़्या हो ग्या। बोल्या, तड़कै 10 बजे गाम के सरकारी स्कूल में खड़े आ जियो सारे, अर मान-सम्मान भी करणा पड़ेगा। बोल्या, भाई, के बात सै, के प्रोग्राम है? बोल्या, गाम की लुगाई भाजैंगी। अब आपके बीच सरपंच नै मच्छी गिरवा दी जोहड़ में। वे मच्छी बड्डी होई, सारा गाम दुखी हो ग्या। क्यूँ, भैंस जावै अर वे मच्छी थणां कै चांडरी मार दे। ये महंगी म्हैस आवै, सारा गाम दुखी हो रह्या। ओ एक दिन इसा सूत बैठ्या, गाम में DC साहब आ गए। DC साहब ने खुल्ला दरबार लगा राख्या। DC साहब कहन लाग्या, जी कोई गाम की समस्या हो तो बताओ। इब गाम तो दुखी हो रह्या मच्छियां तै। न्यू बोल्या, DC साहब, बहुत बड़ी समस्या है। बोल्या, महंगी म्हैस आवै, 1.5-2 लाख तै कम म्हैस नी आंदी। अर यो सरपंच साहब नै बोल्या मच्छी गिरवा दी। अर कई म्हैसां के थण काट लिए, कई म्हैस तेथण हो ली। DC साहब न्यू बोल्या, जी आपकी बात पर गौर किया जाएगा। ओ एक भाई सुल्फे की बीड़ी मार रह्या, ओ हाथ जोड़ के आया। न्यू बोल्या, जी मैं भी बोल सकूं हूं? DC साहब न्यू बोले, तू भी बोल। गाम आळे न्यू बोले, भाई बोल, भाई बोल। न्यू बोल्या, DC साहब, मान्या, बोल्या, म्हैस महंगी हो रही है, लेकिन बोल्या म्हैस तो बोल्या तेथण भी खटा जाएगी। अर जै भाई को नुहाण बड़ जाए, बोल्या, उसका के हो? अब हमारे बीच भाई नाई धोरै डाढ़ी बणवाण चल्या गया। अर ओ नाई के कर रह्या, जो न्यू हलवा ए दिखै, उस खात्तर एक काठ की गोळी ले रह्या। ओ इस साइड की बणावै, वा गोळी मुंह में दे दे, अर ओ न्यू कर ले, ओ बणा दे। फेर दूसरे साइड की बणावै, न्यू कह, भाई न्यू बदल ले। ओ बणाए पाछै न्यू बोल्या, मास्टर जी, यो सौदा तो गड़बड़ का ले रह्या है। बोल्या, के बात? अरे बोल्या, जै यो बदलदी हाण भीतर चली जा तो? बोल्या, फेर के हो है? बोल्या, भाई, जा सकै है। बोल्या, फेर के राह हो? बोल्या, होणा के है? जुकर और धो के दे के जा हैं, न्यू तू दे दिए भाई। अब आपके बीच